Sacha amo anun paykunas. Ari. Warmi asha. Warmis paykuna. Paykuna kaypi, imasna ñukanchik warmikuna, amokuna anun wasira kuyrakkuna paykuna. Y karikunaka tarabanama llukshinawn, tarabankak. Y shinallara paykuna charinawn, shinallara wasira kuyrakkunara, wasira kuyrakkunara. Wasira kuyrankak paykuna, kuna chay anakpi nikpi chaykuna petroleokuna llukshina ukuy, paykuna wasi akpi. Paykuna warmikuna tiyanawnshi, sacha amokuna, paykuna warmikuna. Shinakpi chay warmikuna reclamanawn karikunara. Imasna ñukanchik warmikuna reclamanawn, ñukanchik allpara kichunka shamukpi, wasira pipas rupachinka shamukpi, rikuy nisha, ñukanchik wasi rupachinkaranawn. Llaktama cuentashunchik autoridadkuna. Rakpi chaykuna shamukpi ña mana imaras rurana tukunun, llakta apukuna shamusha ña arkanawn. Y shinallara paykuna, shinallara charinawn, paykuna chitunllara ushayra. Warmikuna karikunaman cuentanawn, karikuna ña paykunapura organizacionta ranawn, shuk comunidad. Paykuna charinawn shuk organizacionta, hatunta, hatun organizacionta. Ñukanchik imasnami charinchik Quitoy, mashti, CONAIE nishpa uyarin. Shina cuentallara paykuna charinawn ukuma. Chaykuna paykunapura cuentanusha paykuna sacha amopura tantarisha mana lugarta kunara ushanawn paykuna. Mitsashkamanta ña. Tukuykuna ushayra charinunshi paykuna. Mana lugarta kunga mana lugarta petróleo kunga ña. Petróleo ama tuparina nisha, illachu nisha ña. Mana ña chinkachinun paykuna ña. Ña petróleo tuparikpi paykuna wasira molestankaranun, paykuna wasi aysasha molestankaran, asnay llukshinkaran petróleo ukumanta. Chayta rikusha mejor ama tiyachu nisha shuray ña. Chinkachinun paykuna, tiyakllayra chinkachinun paykuna. Illashka cuenta tukukpi rinawnshi sakisha. Chay tunu anun, chay tarabanawn paykuna chay sacha warmis, chay sacha runas, ishkinkuna. Ishkintikuna paykuna charinawn ushayra paykuna. Mana shuklla.